Skawil hek'ul hemasanil. Chi waq' jun hewatx' jayub'al b'ay sq'anej Komam Jesucristo, q'anej yet kawilej junelnej. A Komam ayek' heyetoq. Ay k'apax ek' hetoq. Sq'anej Komam Jesús tz'ib'yej kanoq yuj cham txajul Kuxin. Chi jal watx' q'anej ayach Mamin. A yet jun k'ual tu', cham Yesalil Txajeb'il max tenon Jesús yet chi toj kan b'ay tz'inan tx'otx', b'aytal max ej ek'oq 40 k'u, ka max tenlayi yuj tx'itaq. Max kajay ek' b'ay tu' xol no no', ka heb' ángeles chi yilontoq. Yet mayal mitx'lay aj cham Xhunik i'om el b'iej, Jesús max toj b'ay Galilea, yet chi toj yalon el watx' ab'ix yet Dios, ka chi yaloni: Mayal jay ok sk'ual, ka syajawil Dios kawilxa ay. Na'eq heb'a yin hemul, ka che yiqeni yin watx' ab'ix. Sq'anej Komam Jesús. Chi jal watx' q'anej ayach Mamin Jesús.